Lassalu, lassalu. Aspetta, aspetta, pronto? Lassalu. Pronto? Lassalu. Cuntinuamu, accuddì a pinsioni abbiamo. Rapimi tuttu. Aspetta, ti nni dugnu n'autru. Vai. Ma sta cosa? Ma secunnu mia però accussì nun funziona. E appuntu. M'ha cafuddari pi mòriri, propriu. Accuddì, minchia, però accuddì stupì. Tu lu dicisti. Ma chi cazzu, ma accuddì però. Tu lu dicisti, tu mi dicisti dunami n'autru, pronto? Ntô nasu. Eh, vabbè. Ti la viva, veru è? Ma nun ci nn'è sangu. Sai, ma chistu è sulu pi pinsari di troppu. Ma falla, falla. L'ammazzu. U sangu nesci, u sangu nesci. Uh, guarda quantu sangu. Guarda quantu sangu, guarda. Na màschira di sangu sugnu pi... Comu sugnu cumminatu, ma comu m'ha fari cumminari accuddì quannu nun c'è nuddu. Ma Maria, chi sì làriu, frati, matri, ma ora sì cumminatu làriu. Eh, però è bonu, picchì accuddì poi nni dùnanu a pinsioni. Putemu jiri a pulli. Mi sta sintennu mali, mi manca l'aria, mi gira a testa. Troppu sangu sta pirdennu, comu mi... Nun esagerari, no, nenti sangu. Oddiu, mi sentu mali. Ma finiscila, dai, ora ti passa. Ma ora ti senti... Minchia, cuntinuamu accuddì. Ma poi na mestruazioni, tutta a manu mi mbrattasti, m'haiu a puliziari. Ma a maglietta no, ma chi stai, minchia! L'accattasti ô mercatinu, zìttiti. Chista maglietta è a me maglietta preferita. L'accattasti ô mercatinu, tantu nun è originali, zìttiti quannu parru iu, capisti? Haiu na soluzioni. Ah! Chi cazzu? Minchia, minchia, pasti tuttu, botta di sali. Ah, aspetta, sta vinennu. Chi minchia voli fari ora chistu? Mi staiu ricampannu, aspetta. Ma chi ha fari però, ancora nun purtari nenti di troppu ruru picchì mi sugnu chinu. A postu. Te. Un saccu, chi ha fari cû saccu? Tu cu mia tu. Ma no, ma chi cazzu fai? Ah, accussì. Ah, ora sì cchiù sapuritu. Un puntu interrogativu ti manca. Aspetta, accussì moru però, aspetta. Ma chi, staiu murennu accupatu? Maria, quantu sangu, ma chi cazzu? Ma com'è ca sì ancora addritta? Nun sugnu addritta, ora sugnu a testa sutta. Statti fermu. Chi t'ha mmintari ora? Chissà ca m'accunsigghiu. Tuttu, arreri. Chissà ca m'accunsigghiu, un pari Pasquali. Tranquillu, fa' fari a mia. Accussì s'assuppa, u sangu s'assuppa. Accussì. Nun ci nni vidu di trasiu. Ok. A tia! Sputa sangu! Sputa sangu, accussì mori, bastardu. Chista ccà è megghiu, accussì ti scippu u nasu, vabbè. Ma chi ha fari cu dda porta? Ti scippu u nasu, no? Funziona sempre. Minchia, nun sì cumminatu bonu, aspetta. E minchia, sugnu cumminatu na pezza, mi sentu mali, portami ô spitali. Aspetta, aspetta ca ci chiamu, va. Videmu chi mi rìcunu. Aspetta. Dai, dai. Pronto soccorso, mi dica? Sì, pronto. C'è il mio amico ca si senti na pezza. Jittò tantu, tantu sangu. Jittò sangu? Asciucati u sangu, attuppati un pocu e ci pàssanu tutti cosi. Ah, ok. Nenti. Jamu ô spitali. Pronto soccorso, aiuto! Pronto? Allora, c'è il mio amico che si sente male. Che si sente? Eh sì, ha buttato tanto sangue ed è buttato nel divano. Riccillu ca mi sentu làriu, ca m'accogghiu iu, fidati, riccillu, riccillu. Ci staiu dicennu, aspetta. Ah, nun putiti vèniri? E comu cazzu cû portu iu? Appena camina spruzza sangu. Allora lascialo lì che passa tutto solo. Ah, vabbè, ok. Capito? Sì, ho capito, va bene. Ok, ok. Mi raccomando, tampona sangue. Ci tocca a pinsioni, giustu? Pinsioni? Ok. Pinsioni tocca, sì, aiutu. Chi ci dicisti? Chi ti dissi? Nenti, ca pi ora un ponnu vèniri. No, un ponnu vèniri. Comu, nun hai vistu? Fammi taliari un pocu a televisioni, aspetta. Aspetta, fammi taliari un pocu a televisioni. Iu ca sugnu na pezza i sangu e tu ti talii a televisioni. Ch'ha fari? Aiutami, fai qualchi cosa, chiama a qualcunu. A mia la pinsioni... Ma chi è? Ma a vo' finiri un pocu? Se a pinsioni ti tocca, ma un pocu i sangu mi dissi ca pirdisti. Alla fini, forsi un mori. Anzi, sai chi ti dicu? Mi fazzu dari a pinsioni puru iu. Oh tu, cachimi nna manu, accussì mû manciu. U stoccu ca è dentru, strunzu, ca mi piaci assai, allèstiti. Annàcati, cachimi nta manu, bottana, allèstiti. Sùbitu. Porcu. Però fa, sì, nni vali la pena. Ora semu chini di picciuli pâ pinsioni. Tutti rutti, ma. Pari ca haiu du Tampax ntô nasu. Chi schifu. Hai du Tampax ntô nasu. E però, ora chi facemu? Ora chi facemu? Ora ti dicimi sordi. Ora pigghiamu u nùmiru e ni nni jamu â posta. Ora ni nni jamu a puliziari e poi ni taliamu u video di King Sucker. Va bene. Minchia, accuddì però prima ni...